Niedługòszkò czëtôł jem w cządnikù „Plón”, jak niechto zganił mąkã, a zamëdlił òtrãbë. Plestôł, że pò biôłim chlebie, òsoblëwie pò pszénym, lëdze chòrzeją na wrzodë żołądka i dwanôstnicë. Radzył lëdzóm jôdac le dëcht prostowi chléb. Kąsk prôwdë je w tim, że prostowi chléb mô wikszą wôrtnotã kraftną jak biôłi, ale dlô zdrów lëdzy. Czemù to doktorzë przepisëją chòrim na żołądk le dëcht biôłi pszény chléb? Nié pò biôłim chlebie, le pò czim jinym mòżesz dzys dostac wrzodë na żołądkù, jak na przëmiôr przeczëtanim taczich trãbarsznëch artiklów. Mòżesz je dostac téż pò mące ze żëtka, co no na pegérowsczich pòlach zamòkło, zbùtwiało i zmùrszałé dostało sã do sëszarni, pózni do młinów, pòtemù do piekarni, a na òstatkù do żołądka. Mòżesz je dostac téż òd sitów i òd biurokracëji, ale nigdë òd rëżany czë pszény mączi z czëstégò, dodrzeniałégò zbòżégò, sëchò zeżniwionégò. Przë czëtanim tegò articzélka przëbôcził jem so gwësen zdarzënk, co mie tatk nie rozpòwiôdôł. W Mirochòwie béł przódë pòcztowi ùstarw, pòzdze przeniosłi do Kartuz. Ë òstatnym pòcztowim ùstarwnikã béł wasta Nowicczi, a jednym z òbéńdowëch pòcztarzów Mùzal, chłopiec młodi, zacht przë se i sztëczny. Wiktowôł sã ù Nowicczich. Nowickô bëła dobrą kùchôrką, le kąsk skąpùchnô. Na wieczerzã dôwa colemało wiedno zagrzóné bùlwë z cebùlą i szpiekã, a do te pòdstojałégò mléka. Òbaj sedlë do wieczerzë. Nowicczi blësnął na talérz i ùzdrzôł le cebùlã, a szpiekù że dëcht tam-sam fecuszk. Zrobiło mù sã kąsk jakòs i jął skamżotã białczi zagadowac. Białka wié, że ò ten szpiek jô nie dbajã, ale za to jô lëdajã mòckò cebùlã. Tej ma sã dwaji dëcht pasëjema. Jô ò cebùlã nick nie stojã, ale za to jô mòckò lubiã szpiek. I jął òdgarënac cebùlã Nowicczémù, a sobie przëgarënac wszëtek szpiek. Witerkò i pòwitrze Mùzal zrobił to samò. Tej czwiôrtégò wieczora, nigle przëszedł Mùzal, Nowicczi weszedł do kùchni i rzekł: Białkò, z Mùzalã w grëpie jô dłëżi nie mdã jôdł. Dôj le kòżdémù apart swój dzél. Òtrãbë so bierzta, cebùlã so wezta, czej tak mądri jesta i tak baro mòckò szmakô wama, le mąkã, szpiek òstôwta tej nama. Chcemë le so zażëc.